Biblioteka Papa Bento XVI ne'ebé lokaliza iha Universidade Católica Timorense, hanesan biblioteka foun ne'ebé mak harii iha loron 15 fulan Marsu 2023, no hetan inaugurasaun iha loron 15 fulan Marsu 2025. Biblioteka Papa Bento XVI iha nia fasilidade ne'ebé mak adekuadu no espasu ne'ebé luan tebes atu bele tulun estudante sira hodi bele estuda ho konfortavel, tanba biblioteka mak fatin sentru ba estudante sira atu hala'o peskiza, estuda no mós atividade sira seluk ne'ebé mak bele tulun sira iha sira-nia prosesu aprendizajen nian. Biblioteka referidu iha espasu rua mak hanesan fatin tau livru nian, no mós fatin ba leitura nian ne'ebé estudante sira bele tuur ho konfortavel hodi estuda, no iha fatin ne'ebé tau kadeira no meza atu estudante sira bele halo diskusaun, estuda grupu ka estuda pesoál hamutuk ho profesór sira. Iha biblioteka ne'e iha livru kona-ba área oioin ne'ebé maioria ho lian portugés no lian inglés, ne'ebé tau tuir ona kada fakuldade sira, hanesan livru kona-ba kursu medisina, kursu edukasaun, kursu enjeñaria agríkola no mós kursu siénsia umana nian, nune'e fasil ba estudante sira atu hetan livru hodi estuda, tuir estudante sira-nia kursu ne'ebé sira foti iha universidade. Aleinde ne'e iha mós komputadores ne'ebé prepara ona atu estudante sira bele halo peskiza online. Ida-ne'e ho naran Biblioteka Papa Bento XVI. Ami hahú ona biblioteka ida-ne'e iha tinan 2022, maibé ho livru ne'ebé mak mínimu. Entaun iha 2023, ami hahú ninia abertura ho montante livru ne'ebé maka ami hetan husi doadores sira, por ezemplu, husi Palásiu Prezidente por volta 3000. Entaun, la'ós husi Palásiu Prezidente de'it, maibé ami hetan mós doasaun livru husi doadores sira seluk, por ezemplu, husi Austrália no mós husi Portugal. No agora daudaun ami hein hela husi parte WHO mós sei halo sira-nia doasaun livrus mai ami. Entaun, livrus ne'ebé mak maioria ami hetan agora no ami iha iha biblioteka ida-ne'e livru doasaun husi doadores sira. Entaun, biblioteka ida-ne'e komesa no hahú kedas iha Marsu, 15 de março de 2023. No 15 de março foin daudauk fulan kotuk, ami halo ona tinan rua nia ezisténsia. Entaun, biblioteka ida-ne'e sai sentru, ou sai korasaun ba iha Universidade Católica Timorense, hanesan mós ba universidade sira seluk, iha ne'ebé biblioteka sai fatin prinsipál ou fatin sentru ba estudante sira atu halo sira-nia peskiza, halo sira-nia traballu, halo sira atividade sira ne'ebé maka bele ajuda sira iha sira-nia aprendizajen. Livru sira ne'ebé mak iha Biblioteka Papa Bento XVI hetan doasaun husi doadores sira, hanesan Palásiu Prezidente kuaze 3000, Austrália, Portugal, no agora daudaun halo hela akizisaun ho WHO. No mós iha tinan ida-ne'e Biblioteka Papa Bento XVI mós sosa ona livru husi Portugal kuaze 600, hodi halo kompleta livru sira ne'ebé oferese husi doadores sira atu bele fasilita estudante sira. Biblioteka ida-ne'e parte leitura, mak hanesan ita-boot sira haree agora, iha parte ne'ebé mak sira bele tuur ho santai, kala ema dehan santai, atu bele aprende, iha fatin ne'ebé mak sira bele halo estuda grupu, estuda pesoál, halo mós leitura hamutuk ho sira-nia profesores, iha mós ami-nia, iha mós fatin atu English Club nian. Maibé agora iha hela prosesu atu bele fahe fatin luan ida-ne'e, tanba luan demais, entaun ho ami-nia presiza ne'ebé mak iha, por ezemplu, atu English Club ne'e kan sira halo barullu uitoan ka lae. Entaun sei fahe, iha kantu kotuk sei fahe ba sira-nia atividade sira grupu, por ezemplu, hanesan repete tan, English Club ou Portuguese Club, ou sira halo reuniaun ruma ho sira-nia profesores ou sira-nia grupu balu atu halo kona-ba atividade sira ne'ebé mak sira presiza iha sira-nia dezenvolvimentu iha kampus ida-ne'e. Atualmente ami iha ne'e ami na'in haat. Na'in haat ne'ebé mak servisu iha biblioteka ida-ne'e, iha parte resepsionista ne'ebé mak kuandu hira ita-boot sira tama, ita-boot sira haree, iha parte tékniku ida, na'in ida, no mós parte ida ne'ebé mak ajuda ami atu kontrola estudante sira-nia iha no ha'u rasik. Atualmente ami kolabora hamutuk ho NGO KOICA, nia staff ida ne'ebé librarista ida ne'ebé mak mai ajuda ami atu halo sistematizasaun kona-ba livru online nian. Tanba hanesan ha'u repete, maske tinan rua ona ami-nia ezisténsia, maibé iha buat barak ne'ebé mak ami tenke hadi'a no aumenta liután, atu nune'e biblioteka ne'e bele sai fatin ne'ebé mak konfortavel no fatin ne'ebé mak utiliza ba estudante sira tuir sira-nia presiza. Ha'u-nia esperansa ne'e mak labarik sira bele utiliza ho di'ak oportunidade atu bele estuda, no la'ós fatin atu halo dezenvolvimentu atividade sira. Por ezemplu, mai tanba ha'u iha AC, iha fatin kapás, entaun ha'u mai tuur para relax, la'ós ida-ne'e. Bele mós, maibé ida-ne'e tenke sai ikus, prioridade ne'e mak tenke, sira tenke estuda. Uza nafatin fatin ne'ebé mak iha, oportunidade ne'ebé mak iha ho di'ak, atu nune'e saida mak sira-nia mehi ne'e sira bele atinje duni. Atinje duni katak husi estuda ne'e, ha'u bele aumenta ha'u-nia koñesimentu, ha'u bele dezenvolve liután ha'u-nia hakarak, saida mak ha'u-nia mehi bele to'o ho di'ak, la'ós dehan di'ak ka dalam arti dehan, oke, ha'u hakarak ida-ne'e, ha'u ho istilahnya instan, la iha. Tenke iha esforsu ne'ebé mak maka'as, ho hakarak ne'ebé maka'as, estuda la'ós dehan husi ema obriga mak tenke estuda, maibé ho hakarak duni atu mai fatin ida-ne'e. Ha'u-nia esperansa aban-bainrua biblioteka ida-ne'e mós bele oferese oportunidade ba fatin sira seluk atu bele tau iha prioridade, estuda númeru un. Tanba ita hatene katak Timor la iha kultura atu lee. Entaun, husi ida-ne'e kedas ita komesa atu haree buat foun ida. Katak husi estuda ne'e mak ita bele haree buat foun, ou hatene buat foun. Tanba dala barak ita konfirma liu ba ita-nia opiniaun ne'ebé mak iha, lakohi haree ba referénsia sira ne'ebé mak iha, atu nune'e aumenta ita-nia koñesimentu. Labele ko'alia de'it, maibé lee, aprende, hatene no dezenvolve ita-nia koñesimentu. Biblioteka referidu daudaun ne'e estudante husi Universidade Katólika Timorense de'it mak bele asesu, tanba presiza kria tan fasilidade balun atu bele loke ba públiku hodi bele asesu. Aleinde estudante sira halo atividade leitura iha biblioteka ne'e, estudante sira mós okupa espasu balun iha biblioteka ne'e hodi halo atividade estra sira hanesan English Club, Portuguese Club, no mós public speaking. Organizasaun ASET, hanesan Asosiasaun Estudantil UCT ninian, no liga ba iha atividade agora daudaun ami hala'o ne'e, ne'e hanesan programa anuál ida husi Asosiasaun Estudantil UCT ninian. Iha ida-ne'e hanesan tinan-tinan ami realiza, tinan kotuk ami realiza klub rua, Inglés no mós Portugés, no tinan ida-ne'e ami iha planu atu halo tan klub tolu, Inglés, Portugés no mós public speaking. No normalmente ami realiza iha biblioteka ida-ne'e, grasas tanba Universidade Katólika Timorense bele fó fatin hodi ami utiliza biblioteka, tanba ami sente seguru liu no mós fleksivel liu atu uza ida-ne'e. Liuliu iha asesu ba iha livru sira. No programa ida-ne'e ami realiza tanba de'it iha Universidade Katólika Timorense ninia língua de estudu ne'e língua portugeza no mós língua ingleza. No ami hetan feedback husi estudante barak hatete katak sira sente difikuldade iha aprende língua ingleza no mós língua portugeza. Ho ida-ne'e maka Asosiasaun Estudantil iha inisiativa atu loke klube estudu ba, liuliu ba iha língua portugeza. Hodi nune'e, ami la hatene liu ba mós, pelumenus iha liafuan simples, diálogu sira ne'ebé mak ho língua portugeza, ami bele aprende liuhusi klube de estudu ida-ne'e. Estudante sira ho inisiativa hodi realiza programa referidu, tanba estudante balun ne'ebé mak seidauk iha koñesimentu kle'an kona-ba língua, tanba ne'e mak sira iha inisiativa hodi kria grupu klube estudu atu bele tulun estudante sira seluk. Em primeiru liu, logo ba liga ba klube estudu ne'ebé mak ami aprende iha UCT, Universitáriu, Universidade Katólika Timorense, ne'ebé mak organiza husi Konsellu Estudantil ne'ebé mak ami tuir oras ne'e daudaun. Ne'e benefisia tebes ami tanba iha Universidade Katólika, sempre ke língua introdusaun ne'ebé mak ami uza durante ami-nia ensinu aprendizajen, importante liu maka portugés, inglés, tanba ne'e benefisia tebes ami estudante sira bainhira tuir klub portugés ne'e. Ami bele hatene liután portugés, oinsá ami bele pratika iha ami-nia aulas, bele husi fora de aula, ami bele komunika malu ba kolega, ba profesores, tantu ke iha área UCT ne'e ami sempre ko'alia ho lian portugés. Tanba ne'e maka klub ida, klub estudu husi portugés ida-ne'e benefisia tebes ami. Livru sira ne'ebé mak eziste iha biblioteka referidu tulun tebes estudante sira ne'ebé hala'o estudu iha Universidade Katólika Timorense, tanba biblioteka ne'e kompletu ho livru sira tuir kada fakuldade ne'ebé mak universidade iha, hodi suporta tebes estudante sira hodi lee no halo peskiza. Biblioteka foun ida-ne'e, saida mak ami hetan, hanesan ema estudante ida ne'ebé mak asesu biblioteka iha eskola ou fatin biblioteka sira seluk. Sente orgullu tebes ho biblioteka ida-ne'e, tanba nu'udar estudante husi Fakuldade de Siénsia Médika, agora daudaun ha'u estuda iha kursu de enfermajen, ha'u sente kontente tebes, tanba livru ne'ebé mak ami asesu, ou ami presiza atu asesu ne'e barak tebes ida-ne'e, no hafasil tebes ami hodi bele kompleta ami-nia estudu ida-ne'e. Livru hanesan ita hotu hatene katak livru ne'ebé mak ami utiliza nia tenke ho língua ne'ebé inglés ho portugés. Entaun, nia benefísiu boot tebes mai ami nu'udar estudante de Fakuldade de Siénsia Médika. Hanesan livru ida ne'ebé hanesan daudaun agora ami aprende kona-ba enfermajen, oinsá atu kuidadu ema, ou ne'e, iha ne'e livru barak tebes ke ne'ebé ha'u labele atu mensiona ida por ida. Em princípio, relasiona ho benefísiu ka vantajen saida mak ha'u hetan bainhira vizita biblioteka ida-ne'e. I em primeiru, ha'u hanesan estudante direitu, i klaru ke ha'u mai biblioteka ida-ne'e prokura sempre livru ne'ebé relevante ba direitu. I relasiona ho livru sira ne'ebé relevante ho direitu, iha ne'e iha kuaze ke sufisientemente atu prenxe nesesidade ne'ebé estudante direitu sira presiza. Portantu, mai ne'e ha'u absorve buat barak husi livru sira ne'ebé biblioteka UCT prepara ne'e. I liga ho espasu ne'ebé foun iha Universidade Katólika Timorense relevante ba nia biblioteka ne'e rasik. Portantu, fó kondisaun ida ne'ebé mais favoravel ba iha leitores sira. I nune'e favorese leitores sira. Portantu, iha kondisaun ida ne'ebé fleksivel i kondisaun ida ne'ebé freska atu sira bele halo, lee livru sira ne'ebé liga ba iha sira-nia área espesífika, ao mesmo tempo bele abranje mós ba iha koñesimentu jerál sira seluk. Livru sira ne'ebé mak eziste iha biblioteka referidu ho totál hamutuk rihun 11. Jestór iha biblioteka ne'e hamutuk ema na'in lima, ne'ebé mak durante ne'e kontrola iha parte biblioteka nian, inklui mós iha livrarista ida husi NGO balun.